Ay. Ta, anini, adihay kora lalicayen no niyam kamo nawhani, o tadamaanay a singsi kamo itini i sadatengan. Sa, kamo ko mafana'ay to samaanay no itiyaay ho a dateng, ato malecaday ko mita a 'orip. Saka cecay o pasifana' kamo nawhan haw, itini ya 隔一间 han no Holam, o langocaw, langocaw. Matiya o langocaw, langocaw, matiya haw. Hay, hatiraay. Haw, roma sa niya rorang haw. Saka tosa korang. Sakatolo i, ya katang. Katang kiyami kacihecian matini mahaw. Katang haw. To'el han, to'el han no 'Amis ko katang haw. Hay, hay. Tapangan. Katang. Katang. Katang han no 'Amis. Hay, katang. Katang. Ang dudu a kita to no Holam, ay to haw. Ya, ato Kisyafa. Kisyafa haw. Hay, hay, hay. Kisyafa. Kisyafa haw. Ato Fata'an. Cima ko mafana'ay. Pasowalen sa'ayaw haw. O ya langocaw hananay, ya langocaw. Cima ko mafana'ay to ra pakayraan da. Aw kiso hananay haw. Palomaay. Aw kiso ko palomaay kira haw. Paloma. No, hako ko pipalomaan, hako ko pialaan. Masamaan ko pipaloma, ya. Fangcal. Fangcal. Han ko pasowal nahoni. Tanga'ayaw a somowal i, itini i, icowa ko niyaro' no miso. Pasowalen kami, ya. Cima ko ngangan no miso, ya. Icowa ko niyaro' iso, han pasowal kami haw. Tata'angen ko soni, nawhani iraay ko rasay, nawhani o nafana' namo haw. Itini niyan, itini i codad. I Ohong. Haw, na sato o fangcal a katanengan no na singsi. Tengil han nira i, tira i piloyinan haw, tira nira haw. Haw, 那 2、4、6、8、10个，2、4、6、7个而已 haw. Ano kacango'otan nahoni haw i, pasowal han kami haw. 那个云花给我一张纸好不好？好，一个。 Tala losa' ko taw, tala lima ko mako. Wala ko bayay, no? Haw. Langocaw kiso hananay ko 'ayaw, so to, ko so, rorang cima. Rorang kiso haw. Haw, tangasa, ano i tapangan nira, tangasa i papah, ya falo ko sowal nahoni haw. Nahoni adihay ko sowal no kaso'ay no rorang. Ay, ya, bolang-bolang sa, pisanga' to riko, ano han ya haw. Ko kasarakan no falo. Hay, hay, raraan, raraan. Ya, caay ka caciyaw, terep han ta haw. Terep han ta, ya. Ya, malawaay ra nahoni, pato'or han kita, 我会给你们时间 haw. Haw, nga'ay ho.